হমা জানেইলু মি, বারো নুংশিপি ইমার ফিরাল আহেসু। Here I am Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral again. I have come here to share a new story that is about a businessman named Biplab. Biplab was a first class holder graduate in chemistry. After his graduation, his parents wanted him to try for a job, but he rather was more interested in doing business. Therefore, he started his entrepreneurship, but without investing a single penny. His only investment was his labor, his dedication, his intelligence and time. Ultimately, he could prove himself as a successful entrepreneur. Let me share this story in my mother language today. ও পেই না কিতা? ও হাই। পেই! ও পেই, কুম্বাকা আহেসত গো? রানী পেই শৌগর আংকরানিহান হুম করিয়া মাতিরি। হাই, আহেসু, আজি দুদিন তিনদিন অইল। উহান মাতিয়া তেইও আংকরিরি। তিতে কিসাদে আসত বাবা? কিতাতে করর? এরে শৌগ অইলতাই রানী পেইর ব্যাপার গাঙর তে ভাতিজা শৌ আগ। উহান আংকরানিয়ে শৌগই মাতের, হাই, এম এ পাস করেসু, করানির পিছেদে চাকরিহানর কা বুলিয়া হতনাত লাগেসুতা। ইতু চাকরির কাজে হতনা করতে তে দিন উজালগা নাই, বাকা নুংসাঙই। হতনা করুরিতা নাও পাউরি হানতে, খালকরুরিতা ব্যবসাহান করতু না কিতা বুলিয়া। ইমা বাবাই বারো মোরে সুপ নাত্তারা। তানু মাত্তারাতা, এতা হাবি লেরিক তামকরিয়া তে কিয়া ব্যবসা করতেইতা? চাকরিহানর কাজে হতনা কর বুলিয়া। উহানে তে মিয়ৌ খানি দিমন দিসা আসুতা, কিসাদে কিহান করতু বুলিয়া। উহান মাতানিয়ে তে রানী পেয়ে মাতিরি। ও, উহান অসেতা। হাংকা আহেসি, মি তোরে ইয়ারি আহান হুনুইতৌ। উতা বুলিয়া মাতানিয়ে তে তাও হাই বুলিয়া গেলগা। সেন্দাহান অইল আরো তা রানী পেইর গরে গেলগা। রানী পেয়ে তারে ইয়ারিহান দিয়া হুনুইল। ইয়ারিহান মি আজি তোমারে মি হুনুই। কুরাংতো খাংদা করে দিনহান গুজুরিয়া বরন আহান আহিলতা হি। ইস, তিঙিয়া উলম অইলু। এসাদে খালকরে খালকরে বিপ্লব পথহানর কাদাত দোকান আগর একচালাহানর তলে উবা ইয়া আসে। খানি খানি থায়া দিনহান চার, হাগহান চার, বরনহান কুম্বাকা খামুইতইতা বুলিয়া। দিনহান বারো গুরুম গুরুম গুজুরে, চিলিক চিলিক চিলকানিয়ে তে ডরহানও পার। তাতে নুয়া করে জীবনর লালফামে ঠেঙসেতা। খানি থায়া বরনহান খামুইল। আরো নুকুলিল, নুকুলিয়া তার জাগাহানাত ফুইলগা। উপেত গিয়া কলিং বেলগো বাজানিয়ে জেলা শৌগ নুকুলিয়া আহিলি, আইয়া তারে পয়সাহানি দিয়া তারাংতো তেইর অর্ডার আনিয়া গেলিগা। বিপ্লব সেলসম্যানগ অসে। বিপ্লব ডেলিভারি শৌগ অসে, ডেলিভার করের। উসাদে করিয়া তা যেবাকা গরে আলুয়া আহের, উবাকা মালকে ফোন করলো। তিতে কুরাং আসততা, আমার ঠিক দিনহান সাক্তি অসে, চালাক করে গরে আয়, উতা বুলিয়া মাতানিয়ে তা মাতের, হাই হাই আউরি মা, বুলিয়া। আর খানি জুরে স্কুটিহান চালিয়া তা গরে আহিল। গরে আইয়া ফুইলা, তা তিঙিয়া বিঙিয়া আসে উহান দেহিয়া বাপক মালকে খানি তেরা করিয়া চেইতারা, কিহান অসেতা বুলিয়া। আয়া হমিলা, তানু কিতাও না মাতলা, তাও ইচ্ছুময়া হমিয়া গিয়া, নিজে মুখ খুইয়া, খেয়া, ইম্পানি অয়া খানি বহিল। বহিয়া গুমজানিত গেলগা, বাপক মালকে কিতাহান না মাতলা। না মাতলা হানতে তাও কিতাও না মাতলো, না মাতিয়া তা গুমজানিত গেলগা। আরাক দিন বারো তানুর গরে মানু আহেসি। পাক্কা মানু আসি, খেয়া পিয়া জিতাইগাতা। বিপ্লবে ওই কিতা করেরগা, খানি খানি থায়া কাম আসে বুলিয়া নুকুলিয়া যারগা। নুকুলিয়া যারগা হান দেহিয়াতে বাপকে নুমি না পেইল। তা মানু আসি দিন হানাত, মানু লগে না বহিয়া না থায়া তা আগে নুকুলিয়া নুকুলিয়া যারগা। কেহান অসে হান বুলিয়াতে। মানু যানার পিসেদেতে বাপকে ডাকলো বিপ্লবরে। ডাহিয়াতে কাদাহানাত বহিল। বহিয়াতে আংকরের, তি কেহান অসেতা তোরতা? কিতা হান না মাতিয়া নিজে নিজে কিতা কিতা কররতা? বুলিয়া মাতানিয়েতে বিপ্লবে তার য়ারি হান বাগানিয়ে বাপক চিগো পাড়ায় আসো। মাতের, তি মোর পুতক অইয়া এসাদে কামহানরে কামহান বুলিয়া লসত, লাজ না পার? উতা বুলিয়া মাতিয়াতে তাতে সৌয়া বেলিয়া গেলগা। বিপ্লবে গো কিতাহান না মাতিয়া তা উঠিয়া গেলগা। ওদিন রাতি তা সুপ না গুমজাসে। মালক বাপকে তার গজে নুমি না পাসি উহান তা হারপার। সুপ না গুমজাসে। দুঃখহানে কাদানিও কাদাসে। এসাদে করিয়া যে বাক্কা তারতা প্রায় বছর আহান অই, ঔপেইত আকদিন আয়া মালকরে মাতেরতা, ইমা, মিতে দোকান আগো দেনা মনাসু। মালকে হুনিয়া মাতিরি, দোকান দিতে কুরাংত পয়সা? তোর বাপক পেনশন অসে তি না হারনাপাসত? দোকান আগো দিতে কত পয়সা লাগে? তি কুরাংত পয়সা তা পেয়া দিতেইগো? উতা বুলিয়া মালকে মাতলো। মালকে মাতানিয়ে তা পিসে তাপ করে মাতের, ইমা, মি যুদিন খানি খানি করিয়া কাম করেসু, ঔ পয়সা উতা বাক্কা অসে, মি জমিয়া জমিয়া থসু, উতালো দেনা পারতৌ। উতা বুলিয়া তাতে হারৌ হারৌ অইয়া লাগেসে, হুত্তুমৌ দোকান আগো লেপ করে বেললো তা, খানার দোকান দেসে তা, কেক, পপ, পেটিস, কিতা কিতা এতালো। উহানেতে, উহান দেহিয়াতে মালক বাপকেতে হারৌ ইলা, ও, বাক্কা আগোতে নিজে নিজে কাম করিয়া, বাক্কা লেপ্পা পারেসে বুলিয়াতে, এপাগাতে তানু তার কাম উহানরে সম্মান করানি অকরলা। বিপ্লব এগো কেমিস্ট্রিলো অনার্স লইয়া, ফার্স্ট ক্লাস লইয়া পাস করেসে গ্র্যাজুয়েট শৌ আগো। হবা গরর শৌগো, নুইপা গরর শৌগো। গাড়ি, বাড়ি, হাব্বি আসে তানুরতা। ডাঙর গর, বাপকগো হবা চাকরি হান করিয়া পেনশন পাসে। হবা পেনশন আহানৌ পার, তথাপিও শৌ এগই খালকরেরতা, বিপদ আপদ অইলে হুদ্দা পেনশনহানলো নাইতই, মোরতা ইনকাম করানি থক। এরে খালকরানিহানলো তা গ্র্যাজুয়েশন করানির লগে লগেই কামে হমাসে। কামে হমানিকা চেষ্টাও করেসে, চাকরির চেষ্টা করেসে, চাকরি তাতা নিয়াম ঠিক না পেয়াতে তা ব্যবসাহানাত লাগেসে। পইলাতে চারিগো লেংকাই তিলয়া ব্যবসাহান অকরেসিলা। কিসাদে করেসিতা, মোবাইলহানাত তানু পেজ আহান দেসি, পেজ উহানাত নাঙহান দেসি, মোবাইল নাম্বার উতা দেসি, দিয়া মাতেসিতা। এপেই মাঝে কেক দরকার অইলে অর্ডার করিও, আমি তুমারে কেক পৌয়িতাঙাই বুলিয়া। এহান এডভার্টাইজমেন্টহান। এহান দিয়া তানু কতদিন বাসাসি। পইলা পইলাতে অর্ডার নুয়াহাসে। নুয়াহাসে হান্তে বাকি লেংকা উতাই মাতারা উনি, এ, এপেইত না অইব কামহান বুলিয়াতে তানু তিনোগি বেলিয়া গেসিগা। বিপ্লব আকখুলাগো করেসিলা। কতদিন পিসেদে তারতা অর্ডার আহান দুহান করে আহানি অকরেসে। অর্ডার পানাই তাতে অর্ডার উতা গিয়া গিয়া গরে গরে গিয়া বিলারগাতা। কিসাদে করেরতা? পয়সাহান না দিয়া। অর্ডারহান লর, লইয়া তা বেকারি আগোর লগে কন্ট্রাক্ট আহান করেসে। বেকারিগই কেকগো দিতই, হংকরিয়া দিতই, হংকরানির দায়িত্বহান তানুরতা, রেডি করিয়া কেকগো দিতই। কেকগো দিলে কেকগো নিয়া ডেলিভারি করানির দায়িত্বহান অরতা বিপ্লবরতা। তা অর্ডারহান লইতই, কেকগো ডেলিভারি করতই। তানু বারো কেকগো হংকরিয়া দিতাই। এহান অইলতে চুক্তিহান তানুর মাঝে। এসাদে করিয়া বেকারিগোরতাও লাভ, কিয়া বুললে তার মাধ্যমে তানুরতা বহুত কেক বিক্রি অইতই। পেসানি পারতাই। তানু ব্যবসা হান হবাইতই। এহান তানু লাভ হান। এসাদে করিয়া তানু 80-20, 20% কমিশন লো তার কাম হান করানি অকরেসে। অর্ডার হান পেলেই তানুরে মাতের কি অর্ডার হান, কিসাদে করানি। ওহান মাতলে তানু হংকরিয়া থইতারা, তা ওহান আনিয়া গিয়া ফো করে দিতা। এহান কাম হান। বিপ্লবে যদি 300 টাকার কেক আগো দেরগা, উতালে তা 20 রুপিস করে 300 টাকা হলে 60 টাকা হান পার। উসাদে যদি পাঁচগো দিন হানাত দিয়া পারে, উতালে তা দিন হানাত 300 টাকা হান পা পারে। এসাদে করিয়া তা ব্যবসাহান আরম্ভ করেসে। করিয়া মাহান লমইলারো তা বড়িয়া বড়িয়া থর খোয়াগত। মাহান লমইলারো পইলাকার মাসে তা পাসে তা 3000 টাকা। 3000 রুপা। 3000, 4000, 5000, 8000, 10,000, 15,000 বাড়িয়া গেসেগা। কোনোদিন না কমেসে। এসাদে করিয়া তা যেবাকা নিয়ামপা ইনকাম করানি অকরেসে, লাখ লাখ পানা অকরেসে, অপিত গিয়া দোকান আহান তা উবা করেসেগা। এবাকা তা দোকান আহান দিয়া তার তলে নিয়ামপারা সৌ কাম করতারা। এবাকা ডেলিভারি দেনাকাই সৌ দুগ থসে, তানু ডেলিভারি দিতারা। এবাকা তার গরে মানু ডাহিয়া ট্রেনিং লোয়াসি তানু সৌতাও, তাও, তার ইমাও, এরে কাম এহানাত, গরে বইয়া থাইয়া, এ কাম এহানাত, তেও সৌরে পাং করিরি। উসাদে করিয়া তানু গরে এবাকা হুদ্দা কেক নাগই, কেকর লগে পপ, প্যাটিস, চপ, চা, অপিত কফি। এতা বেচিয়া, দোকানো আনিয়াম ডাঙর দোকান নাগই। 10 বাই 12 বুলিয়া মাত্তারা, এসাদে রুম আগো। ওহানার মাঝে তানু সিডিল করিয়া পে মাঝে করেসি। একদম হব্বায়া দোকান ওহান চলেসে। এবাগাতে তা একেবারে প্রতিষ্ঠিত সৌ আগো। হব্বা ব্যবসা হান তারতা। তারতা নিয়ামপা রেডিও টক, টিভি টকও ওসে। তার এরে উৎসাহ হান দেহিয়া। ওমাটিক লেরিক জানা সৌ আগো, ওমাটিক হবা গরর সৌ আগই এসাদে ব্যবসা হানাত, এরে কাম এহানলো, ডেলিভারি কাম এহানলো, কাম এহানলো আরম্ভ করেসে। এহান ফাগির কথা হান নাগই। ওমাটিক ও কামহান মানে থকরে করানি নমুনি তারা, বিশেষ করিয়া হবা গরর সৌয়ে, লেরিক জানা সৌ আগই। এসাদে লেরিক জানিয়াও তা, এসাদে গরর সৌ আগো, আহিয়া তা কামহানরে শ্রদ্ধা করিয়া, তা এ কামহান অকরেসে তা। তা রেডিও টক আহান মি হুনেসু, ওহানাত মাতের তা, কামরে, যে কোনো কামহানরে শ্রদ্ধা করানি। মি মোর কামহানরে শ্রদ্ধা করুরি। দেসুগা হান দেখি তাসে, ও কামহান করলো হান দেখি, মিতে শাক্তি কামতে ন করেসু নাই। এসাদে করিয়া তা মাতের, আর তেতনায়া হতনা যদি আমি করিয়ার, সৎ মনে যদি আমি কামহান করিয়ার, ও তাইলে কামহান একদিন হবাইতই, নিজর ইনকাম হান হবাইতই। এসাদে করিয়া তা মাতে মি হুনেসু, ওহানে এরে কথা হান মি আজি শেয়ার করানি মনাউরিতা। এই ইয়ারিহান যেবাকা রানী পেয়ে তের ভাতিজা সৌরাং দিল, সৌগ জবর হারৌ অসে। হারৌয়া তাতে এমন হারৌ অসে ইম্পানিয়া উঠিয়া বেলিয়া গেলগা। মিউ এ ইয়ারিহান মি জবর হবা পাসু, এতে সৌর হুতমে ইয়ারিহান এহান। এহান হবা পেয়াতে মি আজি হাব্বি লগে এহান বাটন দিং বুলিয়া আজি ইয়ারিহান দৌড়িতা। আমার সৌরাং মি হুনেসু, আমিতে লেরা বাজার থান, আমার তাতে পয়সা নেই, আমি কিসাদে ব্যবসা করতাম এটা। এরে কথা হান মি হুনেসু, ওহানে এ ইয়ারিহান পয়সা হান না দিয়া কিসাদে মানুহে ব্যবসা হান উবা করানি পারতারাতা। এ ইয়ারিহান হাবি হুনানি থক বুলিয়া মি ইয়ারিহান আজি দিয়া হুনুয়েলিউতা। নমস্কার।